Kipa um e, tunin jong ka upa toh, Ojapu Janglal toh kahung toukhom kit in, kihoulimna chomcha kahin nei lhon ding chule report bol ding ti ding ham, update hin bol in e, ipi ichan nagei hitam ti ho, hin sei jong um in, sum le pai imu ho ahin chule, akivetsahna lekha hin kakoma um in. Chuche chu kihoulimna nomtah kahin man lhon jou lam le, hin vetsah inge kating na, hin sei nange. Chuche masang chun, gari a kakipu ji lhon in, achesa thu kasei ji lhon in ahile, lunghel jong um in. Tunung hin, keiho lenlai toh kiti le, ahenpi toh kiti louvin, ute ho toh kana kivop lai ho toh iti le, tuhin lamkai jong akikhel lheh tan, lunghel jong um in. Ojapu Janglal hi kihoulimpina hin nei inlang tia sei jong um in. Ama jong thudoh ho hin nei inge kating. Ka upa hi ngaium tah mi ahin, akivop khalou, akivoppi khalou ho nahet lou diu kei hi. Ama toh kivop jing kahin. Nangho ngaina chu umkhom jing kahi lhon jeh hin ngaium tah khat ahi. Chule ama jong thudoh ho ina nei diu ahin. U Kamboi ho jong geldoh um in, Kamboi Baite na. Amaho toh jong ana kium ahin. Ama jong hi khatvei beh kivil le ti jong kalunga tuni chun ahung um in. Hiche ahin, U Benny Khongsai in eidalha tauvin, Pu Michael Lunchan in eidalha tauvin. Tuhin, hitobang pop song langa iti ding ham, lunglen la sa lama dinga sei ding hin, hetthei dingin na. Mi hi phasahpi in eidalha tauvin. Tuhin, ivet nai le chun, eiho loi kiti le, ana kivop kha lah a ding chun, ahen loi khat in jong na um tan na. Ken kahet hi nala lah ahi, katam het behseh pon kiti le, kangai vian chu, phatecha kana het khat, ken jong kana ngainom tah khat la ana hin, kangai vian ti nasim, nasa hi na. Chuche hin, o, kasei khel lou le kei hin, hichu ngai kasahpi ne kati ahin. Ahilou ham le, nangin nala sa, nala sem ho lai heo. Ipi ham o nangainom pen na, nasa le nang jong, nathanom. Nakipana hiche la hi, nasatah in kachepi lheh in ken jong kadei tia seithei ding. Loi ho koma tahlang theina nei jong. Tua vian kiti chu, kangainom chu. Jong, vian kiti chu, kangainom ti ding in tin, vian bou hilou a jong adang seithei na nem, adang vian hilou a seithei khat na. Thimpi jing hen ti ho na. Thimpi jing hen. Ti ho chu. Ikhat, Bathut policy ti chu ham, thimpi jing hen ti chu. Kasumil tile ta, kimi toh kakisil phat le, yaovin, halbi tui le nungah ho gap lou na ti he. Ta kakibu mai ve ji chu. Halbi tui le, yaovin nalou na. Nungah ho kigap tho chol chol le kijong kol churu ma sa na ti kha um chu na. Ai, ji chu kasei ji chu bathroom a ho. Achu kakibu a kakisil ha ji chu. Nageldoh am khatvei, dam song phal mulam lang na. Khat a lasa ichiu. Ihung pui lang uva, as gunta BOC ikisuto uva, Khomanam Park parking a. Gypsy a ipui uva, Alex Lelcha ihung lai. Ihung pui lang uva, chu tupi ta khana ihung pui uva. Tha ding langa koima kimu talou. Chapa kam pa mulin ho uva lamin jo no. Nageldoh am heo? chu. Kageldoh chu. Lungset umtah thusim tampi nabol doh uvin. Akeng lamjot ngai a kihin kei chu. No, chu lamjot kha beh nei pouvin. Mi lam kapin chu na. Adia nang chu lamjot kha beh jong neilou jeh. Chuni nalal chu kalung nasil hih jeh in. Kagel ji le hin khuche sa ho hi na. Ai chu chu, ei kivopna hon a, gamla tah lamin jot lhon. An ne louva jingkah a ihung thau. Akhoto gei u chu nungah golang phem khat in ihung thau a, chu apat a keng a ihung u. Hiti chu hin, ma dep lang gei chu, genthei tah a ilhun u ahin. Hia ngang pohpi na. Hichan gei chu genthei tah in alhung uvin. Hiche ito gentheina chu keiin kahetsun, eini kivopna a ahin. Adang gentheina natoh ipi um am nasuhmil theilou. Tam tho. Tam, tam deh ta. Ai ti join. Gentheina tamtah jong kana thu hon. Kana kithu in. Tulai to, tulai lasa ho to, tulai lasa ho chu, nu bang chu ana kisa thou e kati chu. Nom asa u chu. Nom chu ana kisa in ahivanga chu, kuta, ipi ham, tulai banga gari, kile ka tu no ho, ana kinei na. Ti chu ana hi chu. Chulai a la in asa lai u to tu khang bang kikhe thou to. Kikhe chu. Kikhe mong mong tai mo. Chuen. Nom jong ana nom in. Nom ana kisa be sa kingol lam le kilo. Atua, love song iti lunglen lasa ho pi hi vel le. Mi min ho kima ti ho bang chu. Sapa evangelist bu bang jeng cha. Kiho ta ti. Ai ti khat cha nei. Tulai a ho hi pha jong apha. Keiho chu aphat khat lai a chu taba ana kikhat in tu hin bang mi jouse koi jouse hi kingol sa be se am sila. Hiche chu hi, keini hi kana kivop hon a katu hon chu chulang langa lampi sao tah kajot hon chu kahen. Hiche chu hin, tunung hin kagel le kei jong hampha kakisa in na heo. Hiche chu phat khat lai chu mi jousen thi dinga ina gel. Ei jong chu ipi kidam sot ta ding ham ta chu. Achaina dinga ka lung chunga hung kisa ding la ka lhenna a chu Zion khopi khoma jong ka hung ngai tan. Jongle Pathen in apatnan eisempeh in, Pathen hi aloupeh in, ka kipah in. Chule, i dammo hon jong ana kibang chu. Na, i dammo hon jong ana kibang. Ka het khel lou le, nang jong kei dammo lai chu, nang jong na dammo tabang am ta chu. Chu. Nang dammo na langa hung lut le hen. Hoilai lai nana che am heo, na dammo hiche na lol ai khat na na. Na dammo kijen na ding ahi. Phai a ka che na. La Lamka langa hung ka che. Senapati a hung ka che. Hoilai lai ham lou chop nom ho. Ni seipeh uva, tahi, achom a, thula ka che che jeng chu. Ama hi, Senapati lam na che chu kana hen. Cha chu kei jong ka dam lou e. Sila. Chulai chu dammo na hen a kibang khan. Ka u nun jong na jui le na. Genthei tah chu, ana kalsong a dam ding ngaina ana um nei lhon in. Ahivangin tunung a hi ka nung gel lai le. Kei ka dam nai lou jeh a chu. Na. Chula. Eihon mi khat pan nunga jol a mukol ning li kisu a, ka inlhang nu ka ji ding ana hi e ti tabang khat a chu. Muntin na suh vang a chu Pathen chun kei damdoh ana nga khat jong hin tin. Tun ka hung damdoh in na. Mi pha jou hi jong leng. Nang sisa thei in jong gari tol thei in jong ka hung. Phai, phai. Ai ti hi hin. Tua vang hi na dam dei tai ti chu ka tahsan ahi. Ahi chu Pathen in, ken ka boipi thei dinga chu Pathen in phat eina peh hon a, eina gontup peh hon ahin. Pathen a chih dan chu, a chih sa tonsot a het, a hung lhung ding jong tonsot a het ahi. Ya chu a hung lhung dinga, a naopan boipi nante ti khat a chu Pathen in mun dang dang na na jut vang a chu dam dih louva na um a tua hi. Pathen lungset a keiman kan boipi ahin. Ahin, damtei ding nahi ti jong ka tahsan. Hichu hin tin, ka kipah in tua hi, na dammo na chu, doctor pa na, doctor pa koma hiche result ti dam, test result ho chu ka la in ka ga vetsah e. Ka ga vetsah na hin, test ho jouse hi, ate kei chan a ve in. Chia chun, a boi um poi. Ama hi. Na kei chun, mi tamtah in i ginmo chu cancer hi diham ti ahin. I taona va jong chu, i geldoh jing dia, i chin sum in jong chule, mun dang dang a, sum le pai hin pe hon jong, taona toh thua khut a lha na hi. Ajeh chu tulai a chu mi, gal lai tol lai a hi mi, boi hi ni jong le, 100, 200 cha hung an pe thei bai le chun, amaho chu taona hung pang uva, chula an pe doh u ahin. Hichun, i taonau jal in tinge. I boncha i taonau jal in. Chula sopipa hi i ginmo chu, ama jong a kiginmo chu, cancer hi di tam ti. Ken jong cancer dinga kiginmo chu. I taonau jal in, Pathen in cancer hi louvin, operation bol thei ding in asei. Cancer chu hi ai le, operation kibol thei lou ding, kitongkha thei lou ding khat a um ding ahin. Jong le ta chu cancer ana hi louvin, chi mel si ta um hi ladoh thei ding in a um tai ti chu ahi. Hiche chu hin tin chule sum le pai lutna ding lama ga lut leu hen. Ken jong ka ga doh patep chu, private a ijat lut dem, ka ga ti le, doctor pa jong aphan apha hin. Ama chun private a hi ai le, 50,000 chu na kigin angai. Ati ahi. Hichu 50,000 tia le chun thengtah 70, 80, ahilouleh 1 lakh beh chu umlou ahile kingam lou ding ahi. Hitabang khat ahi jeh chun, ahipoi doctor ahithei ding ahile, tua test bolna jong hichan kilhung ahitan. Anaopa kei hin kaboipi le a, angailu khat le ni in toh cheng khat cheng ni apeh ahitai kabol u ahin. Hijeh chun ahithei ding ahile na, District Hospital a nei admit uvin lang phaten nangma ma nei bolpi ne ti chu, ka taoson kit le. Aman asei chun hinge, ipi hijongle, OPD ticket kivetsahna lekha nei ngai. Hia chu tu ahung lhung ding Monday hilouva, akit Monday phat le, hiche dam OPD a chu ticket na la ding ti chu ahin. Hiche OPD ticket chu kila intin aban ban a hung che a, District Hospital a kijen ding ahi ti chu iseidoh nom u ahi na. District Hospital che ding ahi. Ahia la, hiche thu hi thengtah sei ding a, District Hospital hi check up hung che intin, isei banga chu la abol diu hi ahi. Ahijongle, chua hi thil khat um nalai ahi. Koitabang khat in na, changvel a jong, ipi ham, hichepi chu, ta, Oijapu Janglal lasa ana ngailu a, ana ngainom a, ama ngailu khat le ni in jong thengtah sei ding a na. Inam sunga mi ho um thou chu, sum nei um thou chu, amahon jong, ahipoi, private a bol u te nati uva jongle, comment a hin sei uvin lang chule, comment a katin kasei khel e. Description ve jiuvin na, description a hi ka number kapeh ji ahi. Hiche a hin houpi uvin. Ahithei ahile, ama jong na, private a kibol jongle pha chu me ti jong chu. Tua kibol ding bang chu, government hospital a dinga kisei ahitai. Hijongle, private a chu ibol nom le chun tunia jong che a bol thei chu la khol lou ahi. Hiche dinga chu, alunglen aum kha ahijongle, bol thei nalai ti jong kahin seipi kit ahi. Hichu hin tin, tuhin, Oijapu Janglal hin ngailu a, sum le pai a pan hin la ho hi, hon khat hin ahipoi, jou khat le kamin ho jong hin seidoh hih in ati ji ahi. Ahivang chun, amin chu um thou thou in kakoi in na. Hichun amin ho jong kajih lut soh kei in, mi ijat in ipi ti api ham ti ho jong hi abon a, hiche record a hi kajih a kakoi ahin na. Hichu hin tin, abon cheh kei a hi, kitup kei cha kabol. Khatvei a kabol a chu 9450 hi, ani veina chu 3600 hi, a thum veina ka gop ma chu 4800 hi, a bana chu, na a bana chu a li na ham, a ban kit na chu 4300 hi. So jouse chu total ka bol ahile, 22,150. 22,150 hi he. Hichu chu, ngailut jal a i pehdoh u hin atam mama jeng in, 100 hin pe jong aum in, hon khat 50 hin pe jong aum in, chu ho chu, tui vet khat vet ni tabang a hitia, hung kikhol khom khom chu, Tunia hi 22,150 ti hi i sepdoh jou vin kipa um mama in na, sei jou louvin na chung uva kipa thu ka sei in, ka u hi neo khat kan pausah lou hi, na hethem uvin lang na. Ken ka boipi ahi jeh chun na chung cheh uva kipa thu ka sei. Chule, a khut lang nalai ding jong um ding ahi ti ka tahsan in na. Hichu hi in, i boncha i kithokhom nau jal a, i sopi pau jong dam tei ding ahi ti jong i kinep nau ahi. Hichu hin tin, 22,150 i mu nauva chun, chua hin, a kivetsahna na. A kivetsahna test a kibolna hin, sang nga le ja gup le som nga na. 5,650. Hichu chu lut ahi. Hichu lut ahin, tuhin sum hi ka test in ka khupdoh pai kit in. Tua sum i nei u hi na. Jong hi kisei le ka ti ahi. Tua hi, tua sum i nei u chu balance hi na, 16,500 na. 16,500 hi tua hi, um ahi. Hiche kala jong hi, tuni lhai jong le nan an pe thei u na. Ji jong na pe thei u. Ai chang chu kikhut, kium kan, ji lut kit ding in. Avan kan hetsah de. Tua i nei u hi na. District Hospital le heu ka lungneo behseh ta, hoi chu, ka lungnom ta chu na. District Hospital hi le nom se lai kibol diu ahi. Hichu hin tin, kei ka mit operation a kibol chun, ei bolpi nu chun, hangcha, lungneo hih in, boi na kibol ding, na kibolna a lut jong ka pohdoh pi ding, na kibol sunga na neh na chah jong ka pe ding ahi ti chu. Hitabang gol a chu, sepkhom u hitin na, tua, a kibol sunga neh chah gei ang chu in pe thei u chu la. I pe uva le, operation kibol in tin lou i chohpi ding u. Aval le ta chu, koiham sum val nei na. Hitia chu, aval vanga chu koiham aneh mong ding. Nanga ding, ama ding, i sopi pau, i kithopi na hi, tho tho ding ahi. Hichun ken hita hi, Father kei cha, ka khu na, ka ji doh chi chi a ka koipi ahi. Hichun sum le pai hin pe vin lang, a kijen na jong lungmong sela kei jong ka cha doh ana. Lo le ai mi ning sela i cho ba, hijongle, lungnom sela i jen uva. Aval a um jongle ipi doh kit diu. Hita chu, i kithopi diu ahi. Hichu hin tin, ka kipah mama jingin, cheng khat cheng ni hin dong khom ho, tua jong, sang som val i nei hon na, i nei u. Hichu balance i nei ho jong chu na het nom diu chu. Ala ni jong het nom ding ya, chu chu bol te ka ti ahin. Hichu ka bol in, som nga ja khat. Jakhat jani tia hin kithopi ho jouse. Na chung cheh uva kipa thu ka seiyin. Na pe na lai di ho jong, ka gel tha la bana hi ka koi. Nan ti bana la kan ji kit ding. Hijat i nei ve, tun hijat i mang ve ti hi. Hichi hi, i bol diu hin. Ticket ka la chu, doctor pa koma ticket ka la na, 500 ahin na. Chong chu, kimi na pu doh ahin na. Heu ticket la na, kei ka pan ding ahi, ata na, ticket la nang ta chu panga. Hita hi kitho khom ahi. Ken jong gari ka tolpi a, ta jong in na ka thah kit ding ahin, ka umna hon gamla ahin, hita hi vah le kai hon ka kivah man in na. Hichi ahi, tunia hi, ina ka puilut ahi. Ina kipuilut kha lou, anom e tina chu hilouvin. Iu khat kiboipi a, ina hung mu lou ding jong nom ka sa lou. Hia chu in hi ka mu sa a, ta hi chi kichai le ken jong ka thah kit ding ahin, report ti dam. Sopi hon, tua i kijen na hon le, in boipi ho jouse hi thim ta, media a pat na, sum le pai an kap mo va hita, kibol ngen chang. Mun chom chom a um ngen ahi jeh uva chu, i kisuhto jeh a phat khat le hita hi mo koma, i sei ji ji khat chu, ngai hi cha. Cha chu, ka un jong, kipa thu chomcha hin seipi in lang na. Hin tilkhou vin lang sopi ho hi, ave ho jouse na. Kipa thu khat ka kipah e ti beh hin sei u heo. Kei ka dammo pana pana min kithopi jing u, kei jong na chung cheh uva na. Kipa thu sangtah in ka hin phong e. Kipa umin taona jui u hite. Taona i bou ve thil jouse kikhel sah thei. Taona che to ding phat thei nang suh ding ti lai sa u. Ama go hilouvin tu jingkah in jong ka u nu in, New Bazar la chun naosen jong damlou atin an puiyin. Ati ape het het in ken jong bana dam u ham katin kan tham kha in na. Taona ka manpi ti ding ahitai. Chuchu hin tin, taona dalou hitin, chule, tu ahung lhung ding Monday hilou di. Aman kit Monday le, ka upa hi OPD ticket lapi ding. Hichu vetsah le apat a chu, doctor pan jong hoilai ong kong um am ti chu an vet na le. Mi full jing dan chu ENT a, kia chule, District Hospital a. Hia chu ahung lou um kha jong le ta chance vet diu ahi ta doctor pan ngailutna nei ta in vai lha ahi jeh in. Hichu chu i galdot jing u ahitai. Ahung lhung kit ding Monday ni, hiche phat le chun, OPD ticket kila ding ahi jeh a ama jong hung ding ahin, hiche ni le chun i kimuto kit diu na. Hiche ni le chun i kimuto kit uva, ijat in nei kit uvam ti jong chu, record na hin i kijilut kit ding. Hiche dung jeh a chu i phondoh kit diu na. Ahi e. Hiche chu ka vel vet tapon, sum jong phat phat i nei tauvin, abana jong Pathen jal a chu, i kithopi nalai diu ahi ti jong ka kinepna lentah ka hin phong in, hiti chu hin tin, ka kipah e tunia video lhung kei a na vet jeh in kipa thu ka sei in. Aban i sei bang uva, ahung lhung kit ding Monday ni le, ka upa toh kong tou khom kit ding ahin, hiche kah lai se chun, i kimuto kah lai se uvin, i boncha uvin, sun tin chibai le, jan tin, mangpha.